السلام علیکم گلیں چاروکاں، ہر جاگہ وش سلامت باتے۔ مرچی ما اتکگیں ادا آپسرا، ماشاءاللہ اے پارما زبردستیں جاگہے اور اے مئے براتیں شیر محمد مری، چہ مری برادری آنے مئے گوما گونیں گوں انشاءاللہ مئے بلوچی وش کند ٹیم انشاءاللہ گون بیگوں ہر وقتا۔ اور تو مشورہ آپا پیش داریں جا شیر محمد بریں۔ اے انچیں وشیں جاگہے، ہاں، پیو۔ باقی مردم کائیں پکنک کنن۔ اے زبردستیں چہ آپی تو۔ اے سر، اے چون سکا وشیں جاگہ۔ اے آپ چی ئے؟ مچین بوری جتا۔ ہاں، اے بوری جتا۔ آپ ہم سر پیش داریں ہو۔ اے زبردستیں آپی تو صاف ہے، پیش لگوں ما۔ اے دیما سنگت برات کا نشتہ۔ اے سر پر بھی جاگہ۔ ایشاں مزن چے کہ، ہاں۔ بلوچی سیفلا۔ سیفلا، ہاں۔ شما چے شماریا؟ ہما شیش تلاپ کنڈی۔ تلاپ، ہاں؟ جی۔ سیفلا۔ بڑے دیمارے بیا، بیا کمو۔ پارٹی سے جاتے ہوتے۔ برابر ہے۔ ماشاءاللہ، تم نے اگر سیکھا ہے نا؟ ہاں بھائی، انجوائے، اتنا انجوائے ضرورت ہے۔ صحت واسطہ بلائیں ضرورت ہے۔ بیاڑے بھائی، ادھر کی بزرگوں وشی، نہ وشی زبردستی۔ ہاں بھائی، یہ چیز ہے۔ بڑا خوبصورت ہے۔ تو تو بڑی چیز استعمال کرتے ہو۔ کل ظاہر ہے۔ او تو ساہگے، اے اڑے، اے وشیں کلے درچکے۔ برے بیارے کہ میں اے دیما درچکا پیش دار کو۔ چی گلابی چی ہو تو شفیع؟ زاناں زبردستیں پلے چا۔ خوشبو ہست نیستی؟ خوشبو مانے۔ اے گلاب بوتے ہیں۔ گلاب نئے نامی مسئلہ کا مسئلہ۔ خوبصورتی چیزیں پتہ خوشبو کم بھی ہیں۔ دو سوب نرسی ہو۔ درچکاں بچار۔ سکے خوبصورت، درچکاں بچار۔ باز مزہ ایسی۔ یہ درچک نہیں ہے۔ بچار، ہمیں انی دستا جنے۔ ہاں۔ بالکل، یہ بوا بھی سنے۔ یہ بوا سنے گا نا۔ جی۔ یہ لالٹ ہے۔ ہاں۔ یہ ماشاءاللہ انچو اسپیتی، انو کاری ہے، رات زمانہ روکے، چمن نام پجوئی۔ ماشاءاللہ، تو مرگانی آواز ہے، گوش دار۔ مرگانی چلچلی۔ مرگے بڑا چلچلی ہے۔ کجا مرگے آواز دانے؟ ما، ما، دو اچھے آواز مرگ۔ شما کاتی کجا؟ مزہ والا چیز ہے، مزہ والا جاگہ ہے۔ ہاں بھائی، بولا ہی مارے، پورا پیچھے میں ہوں۔ ملک کجا رہو پکنک کنا گانا۔ درچکانی روت درد کنی، چی ہے؟ او، یہ ما نزانے، حضور زیادہ۔ ہمیں وجہ سے روت ڈنڈا درد۔ حضور، سگندن ڈنڈا درد کا۔ حضوری وجہ سے روت ڈنڈا درد کے۔ ہاں۔ صاف۔ چن واسطہ ورزش کنگ لوٹی نا؟ صحیح گوشے۔ کہ کمو لاگر بو۔ ہاں، ما زانے چون بوتا؟ ہاں۔ ما سائیکل زو ٹالکی نا؟ ہاں۔ ٹالکی زو، ما پادانی پدا حالات دیتا۔ ہاں۔ گڑا ما پدا موٹر سائیکل زو۔ ما کہ موٹر سائیکل زو، ما چارے من سرین ساک دار دیتا۔ ما پدا گاڑی زو۔ تو گاڑی زو، پدا من سر من جما کا، ما سائیکل اپنے تو چلائے نہ۔ لاپ درا، لاپ درا۔ یعنی ورزش واسطہ۔ ہاں، گاڑی ایک سوار تو لاپ درا۔ ہاں۔ پدا من سر کا، ما سائیکل کو جم نہیں۔ یعنی مطلب اصل کی بنیاد ہے، وہ بات ہے، چیزیں بھی آپ پدا پہ کرا سارا ہے، پتی۔ ان میں مری برادری ہے کہ مری پارٹی ہے، راستہ ماشاءاللہ۔ جوڑ ہے، دادا، برابر ہے، زندگی سب کچھ خیریت ہے۔ جو میں کتنا ہے، کتنا سارا۔ اوہو۔ زبردستی جاگہ انجو زندگی توکا یہ چیز لازمی ہے۔ جو میں روچا کہا ہے تو دن میں چار گپ جنے کو چار براتاں گواتی ورے۔ یہ ہمارا ذہن فریش بھی نا۔ لوگ کنڈ کپگا فائدہ نہیں۔ نہیں۔ لوگ کنڈ کپگ گڑا سریگا سرا۔ ہاں، ہمیشہ واہ ہے۔ تو یہ ہمیں جذبہ۔